Louis Hansen utoqqaq angerlarsimaffeqanngitsoq ikioqqujuaraluarpoq ikiorneqarsinnaanngilarli. Ajoraluartumik maannakkut innersuussivigisinnaasatuarivarput unnuisarfik. Oktoberip ulluisa kingullersaanni nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qineqqusaarnermilli aallartissaagut. Inuit Ataqatigiit qineqqusaarutissaat Inatsisartunullu qinigassanngortitaat ullumi saqqummiunneqarput. Nunaqarfiillu ineriartortinneqarnissaat ilaatigut qineqqusaarutigineqartussanngorpoq. Inuit Ataqatigiit siulittaasua siulittaasullu tulliit marluusut nipilersuut qineqqusaarnermi atorneqartussaq nippaallugu inngikkiartorput. Nipilersuullu nipangermat. Haluu tamassi, tikilluaritsi. Inuit Ataqatigiinni soorunami qilanaarinikooqaarput qineqqusaarnissamut uani qineqqusaarutissatta saqqummiunnissaat. Inuit Ataqatigiit sinnerlugu Inatsisartunut qinigassanngortittut siulliit 37 ullumi saqqummiunneqarput. Qinigassanngortittut affaasa missaat arnaapput, arnat amerlanerulaanngikkunik. Aqagu siulersuisuunerit naggataarutaasumik taakku akuerissuaat, kisianni maannakkut akuerisaanikut nittartakkatsinniipput takuneqarsinnaallutik. Inatsisartunut qinigassanngortittut ilaat saqqummiunneqarput, taakkulu ilagaat siullermeerluni Inatsisartunut qinigassanngortittoq Qeqertarsuatsiaaneersoq Hans Henrik Berthelsen. Nunaqarfimmi peroriartorlunga alliartornikuuvunga. Massakkut aamma uagut siunertarivarput illoqarfimmiullu nunaqarfimmiullu naligiinnerusumik ineriaatsimi ingerlatsilernissaa. Nunaqarfinni suliffissaaleqineq akiorniarlugu inuussutissarsiutinik ineriartortitserusuttut pitsaanerusumik pisortaniit ikiorserneqartarnissaat ilaatigut qineqqusaarutigaat. Uani amigaatigisutut uagut tikkuagarput tassaaneruvoq siunnersorneqarneq inuussutissarsiornikkut ineriartortitsiniaraanni. Namminersorlutik inuussutissarsiornikkut ineriartortitsiniartut assigiinngitsutigut aporfeerarpassuit piiarnerisigut aammalu inuussutissarsiornermik aallartitsiniartut siunnersorneqarnerat pitsanngorsarlugu kommunit suleqatigalugu. Nunaqarfinnilu suliffissat amerlineqassappata nunaqarfimmiut namminneq aamma suliffissanik pilersitsinissamut suleqataanissaat IA-miit periarfissaasorineqarpoq. Kajumissuseqarneq ineriartortitsinissamut innuttaasut tassani najugallit namminneq aamma takorloorsinnaassavaat kinguaariit tullissaat suna maani inuussutigissavaat, suna pisuussut atorlugu maani ineriartortitsissaagut, suna inuussutissarsiut ineriartortissavarput. Taavalu aamma soorunami pisortanit tapersersorneqarneq tassani piusariaqarpoq. Aalisarnermik, takornarialerinermik, nunalerinermik imaluunniit aatsitassarsiornikkut suliaqarusuttut pisortanit tapersersorneqarnerunissaat sulissutigerusuppaat. Assersuutigalugu pisuussuteqarpat nunaqarfiup taassuma qanigisaani aamma innuttaqarpat ineriartortitserusuttunik kajumissuseqartunik ineriartortitsinissamut. Taava ilaatigut amigaataasoq tassaasarpoq pisortat tapersersuinerat ineriartortitsinermi tassunga. Inuit Ataqatigiinni siulittaasup tullia Juliane Henningsen ualigaa maani pulaartigaarput. Siullermillu aperaarput nunaqarfinni ineriartortitsinissami aporfissat qanoq piiarniarneraat, ima akivoq. Aallaaviuvoq illoqarfiit aamma nunaqarfiit ineriartornissaminnut periarfissaqarluartut pisuussutit nunap immikkoortuini taakku atorluarniarpugut, taamaattumillu kommunini inuussutissarsiornermut siunnersorteqarnikkut pitsanngorsarusuppugut, aamma qimerloorusupparput imminut pilersorneq nunatta iluani kalaaliminernik aammalu aalisakkanik allanillu imminut pilersornikkut qanoq iliornikkut siuarsaasinnaanerluta. Nunaqarfimmi ilaat soorlu ineriartortinnissamut piorsaanissamut periarfissaqanngivissortut, soorlu imeqarniarneq innaallagissiorfiit eqqarsaatigalugit, tamakkua qanoq pineqassappat? Tassa innaallagissamut tunngatillugu oqariartuutigaarput nutaaliorneq aqqutissaasoq. Seqinermik iluaquteqarluni innaallagissiorneq, anorimik iluaquteqarluni innaallagissiorneq, aammalu innaallagissiorfeeqqat allatigut nutaaliortut taakkua tikkuarpugut. Kisianni aamma qimerloortussaassuarput soorlu piffinni, illoqarfinni nunaqarfinnilu akit assigiinnginneri. Tassaniippoq tunisassiorfimmik nappaaniartut qiviaqqaartagaat tassaapput tunisassiornermi innaallagissamut imermullu akigititinneqartut. Tassani naligiinngittoqareermat aamma tassani isumaqarpunga partiit peqatigalugit takussagipput. Periarfissat pitsaanerussappata nunaqarfinni aamma taava qanoq iliortoqarsinnaava? Nunaqarfiit uani pimoorunniarpasi illoqarfiimmi ineriartortinneqarnermikkut soorlu maannakkut illoqarfissuarni sanilliullugit kinguaattoortut oqaatigineqartartut. Tamakkua qanoq pineqassappat? Tassa una tamakkerlugu una suliaq nunap immikkoortuini ineriartortitsinermi pilersaarutit taanna aallartereernikuusarput nangikkusupparput pissutigalugu nunap immikkoortui tamarmik pisuussuteqarput aammalu inoqarput piumassusilinnik taakkua atorluarniarlugit pilersaarutit una aamma saqqummiupparput upperalugu illoqarfiuguni nunaqarfiuguni periarfissat taakkua pioreersut atorlugit siunnersorneqarluarneq aammalu kaammattorneqarneq pisortaninngaanniit aamma taperserneqarneq taanna aqqutissaasoq. Juliane Henningsen, qujanaq periarfissaqarfigatsigut. Qujanaq. Qineqqusaarnerit tusagassiuutitigut kisimi ingerlanneqanngillat. Nuummi qineqqusaartut qineqqusaarutiminnik apuussassaanik periarfissilluarniarlugit partiit suleqatigiillutik qineqqusaartitseqattaaleruttorput. Qineqqusaarnerit aallartilluareerput. Sapaatiuppat Nuussuup atuarfiani qineqqusaartoqassaaq, sapaatiuppat tullianilu Atuarfik Hans Lyngemi qineqqusaartoqassalluni. Sumi qineqqusaartoqarnissaanit allagarsiinerit illoqarfimmi nivinngaasorneqassapput. Qinersinissamut atatillugu qineqqusaartut sassarniassammata taavalu qinersisartunit apersorneqarlutik ilisaritinniassammata suut qineqqusaarutiginerlugit taava aaqqissuivugut atuarfeqarfinnut assigiinngitsuni qineqqusaartut pisinnaasat tamarmik ilaaffigisinnaasaannik. Tassa partiit tamarmik qaaqquneqarnikuupput, taavalu ilaatitassatit namminneq aalajangerpaat. Qinersinissaq sammiinnarlugu ullumikkut qinersisoqassagaluarpat Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu siuariassagaluartut partiillu taakku marluullutik taasinerit affarluinnaat pissarsiarissagaluaraat Sermitsiap qinersisartunik isumasiuitsinerata takutippaa. Partiillu sinnerisa kinguariarnissaat misissuinerup aamma takutippaa. Partii Naleraq siullermeerluni Inatsisartunut sassartitaqartoq 9,6 procentinik taaneqassangatinneqarpoq. Inuit Ataqatigiit ukioq kingulleq qinersisoqarmat 34,7 procentinik taaguunneqartoq 40,8 procentinik pissarsissangatinneqarpoq. Partiillu sinneri ima kinguariassangatinneqarput. Siumut qinersinermi kingullermi ajugaassutigisaminik 43,2 procentinik qinerneqartoq, ullumikkut 34,5 procentinik qinerneqassangatinneqarpoq. Demokraatit ukioq kingulleq 6,3 procentinik pissarsisut 6,2 procentinik qinerneqassangatinneqarput. Atassut kingullermik 8,2 procentinik pissarsisoq 6,7 procentinik pissarsissangatinneqarpoq. Kiisalu Partii Inuit qinersinermi kingullermi 6,5 procentinik pissarsisoq 1,6 procentinik pissarsissangatinneqarput. Inuit Ataqatigiit siumut isigisumik politikkeqarnerat inuiaqatigiinniit maluginiarneqalersimanissaa politikkimik naliliisartup oqaatigaa. Partii Naleqqamilu siulittaasup Hans Enoksenip oqarluartaaruteqartarnera siuariaataasoq aamma oqaatigalugu. Aalisarnermut politikki. Ullumikkut qinersisoqassagaluarpat Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu siuariarsimassasut Sermitsiap misissuinerata takutippaa. Oktober 25-anit 27-anut inuit 1000 sinneqalaartut HS Analysemiit oqarasuaatikkut isumasiorneqarput. Inernerullu takutippaat Inuit Ataqatigiit Partii Nalerarlu kisimik siuariartut. Inuit Ataqatigiit ima siumut isigisumik politikkeqarnerat taanna ima paasiartulerneqarsimavoq inuiaqatigiinninngaanniit taamaalluarsimasinnaavoq, taava Partii Naleraq soorunalimi imaat pinngitsoornani Siumuminngaanniit aamma partiinit allaninngaanniit tiguaqaasimanissaa ilimanarpoq, nalunngilarput, Hans Enoksenip oqarluartaaruteqartarnera tassani inunnik qinersinertut amerlasuunik tusaaniarneqartartut. Artukkerneqaraluttuinnarput. Siumut kinguariarpoq. Siumup naalakkersuisuutitaqarnerata nalaani pisimasut naapertuuppallaanngitsut qinersisartut naammagiunnaarsimassagaat naliliisartup nalilerpaa. Tamannalu allanngortissagunikku iliuuseqartariaqarput. Siumut tatiginassusermik taanna imaat qammaaqqittariaqarpoq, qinersisartut taakkua uterteqqinniassagunik aammalu imaat Siumumi kulturitoqaasimasut taanna uteqqiaffigineqartutut ittartoq taanna arlaatigut iperartariaqarpaat. Partii Inuit aamma kinguariarsimasoq erserpoq. Inatsisartuni siunnersuuteqarnermi inatsit ataqqinagit periuseqartarnerat peqqutaasinnaasoq naliliisartup oqaatigaa. Qinersisartuminnillu tatiginninneq tigoqqinniarunikku periuseq taanna iperartariaqarpaat. Tassa Partii Inuit soorunalimi allatut ajornartumik taakkununnga inatsit atuuttut taakkua ataqqillugit iliuuseqartariaqarput allanngortitsiniarneq inatsit atuuttut taakkua aallaavigalugit sulisariaqarput. Atassut aamma kinguariarpoq politikkikkut sulisinnaassusaata killeqarnera peqqutaasinnaasoq naliliisartup ilimagaa. Atassut ukiuni kingullerni imaat apuussisarnerat imaat sassartartut taakkua arlaatigut politikkikkut imaat sulisinnaassusaa killeqartutut ittarsimavoq aammalu erseqqissunik oqariartuuteqarsinnaassuseqarneq taanna imaat nukittorfigisimanngilaat. Inuup nammineersinnaassuseqarnissaa Demokraatit politikkeraat partiillu neriorsuinaveersaarnerat taasinernik naleqarsinnaasoq naliliisartup ilimagaa. Pingaartumik Ilulissani imaat qineqqusaarnermi. Tassani neriorsuivallaarnatik kisianni qanoq siumut isigisumik ingerlariaqqinnissamut inuup akisussaassuseqarnera, qinersisartup akisussaassuseqarnera, nammineersinnaassuseqarneq taanna oqariartuutigigaat taanna maluginiar- tariaqartut uanga isigaara. Qinersinissaq tamaat killeriarlugu qulequtaasarput tikiinnariartigu. 73-inik ukiulik angerlarsimaffeqanngitsoq Louis Hansen Kommuneqarfik Sermersuumit sullinneqarnissamik utaqqisut allat assigalugit utaqqisariaqartoq isumaginninnermut pisortaagallartoq oqarpoq. Ataatsimiititaliamillu qaqinneqarnissaa neriorsuutigineqarpoq. Soqutigineqanngitsutut misigisimanarpoq. Taama ukioqqutsigigaluarluni. Louis Hansenip 73-inik ukiullip Danmarkimut nuukkaluarnermini peqqissimissutigeqqisaminik inigisani annaagaa marlunngormat saqqummiupparput. Peqqissimigaluarpunga kisianni nammineq piumasarigakku. Nammineq pisuuvunga. Uanga anisikkama. Marsimili unnuakkut oqquiffissarsiorluni saqisaalerpoq, ikioqqullunilu kommunimut saaffiginnittuartaraluarpoq, mannali tikillugu ikiorneqarsinnaanngilaq. Ajoraluartumik maannakkut innersuussivigisinnaasatuarivarput unnuisarfik angerlarsimaffeqanngitsunik unnuisarfiusoq. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut nalunaarsorneqarsimasut 132 ajoraluartumik tamarmik angerlarsimaffeqanngitsut unnuisarfiani inissaqarneq ajorput. Asarasnuanna. Nalinginnaasumik inissarsiortut ukioqqissuarni utaqqisariaqartartut saniatigut utoqqalinersialinnut inuuniarnerminnilu ajornartorsiuteqarlutik immikkut inissinneqarnissamik utaqqisut amerlapput. Paasisakka naapertorlugit soorlu utoqqalinersialinnut immikkut taamatut inissiinissamut tulleriiaarinissamut allattorneqarsimasut ukiut marlunnut utaqqisariaqartut inissisimapput. Sullitassallu allat aamma amerlaqaat. Nalilersuisariaqarpugut tulleriiaarisariaqarlutalu imaanngilaq imatut saqqummermat allat tamaasa qaangiinnarlugit sallinngortissinnaagipput. Ataatsimiititaliamilu susassaqartumi siulittaasoq aamma assingusumik akissuteqarpoq. Allatulli pineqassaguni aamma inuit allat taamatut misigisut innersuukkusunnarput maanga saaffiginnissasut. Taamaakkaluartorli, tassa ataatsimiititaliami qaqikkusupparsi. Ilaana. Louis Hansenilu allatut ajornartumik allatut periarfissarsiorniarpoq. Tassa eqqarsaatigaara illuaraliorniarlunga. Naammaannartumik. Qaqortumi suluusalinnut mittarfiliortoqarnissaa suli Inatsisartuni akuersissutigineqanngikkaluartoq aqqusiornissaq aallartissinnaanngorpoq. Qujanarujussuaq ullumikkut ualeq manna maanga ilagiartorsinnaagatsigut. Nersuutingisimasaat. Aqqusiornissami avatangiisinut sunniutaasussanik misissuinissaq pisariaqanngimmat suliaq aallartissinnaanngortoq ineqarnermut attaveqarnermullu naalakkersuisoqarfik ullumi nalunaarpoq. Ualilluinnartorlu Kommune Kujallermi politikerit aqqusiliassap suliarineqarnissaa aallartillugu niueraaqqaarmata najuuttoqangaatsiarpoq. Tassami soorunami utaqqikatannikuugaluaqaagut kisianni pereerput qaangiupput maannakkut siunnerfiit nutaat, neriunneq nutaaq pilersinneqartoq. Aammalu akuersissutit tamaavimmik iluatsinneqareerneranni aqqusinissarput aallartinneqarpoq. Kujataaniiginnassaagut, Kujataani appat ulluni makkunani ulapputigineqarput. Qaqortumi appanik erisartartut ilaat sineriammut aamma appaarniartarami ullormut ulapaartuartariaqartoq naapipparputtaaq. Qulit massakkut. Juutitta Efraimsenip ullumikkut nassiussassaminik erisarpoq. Nuuliartussat, ullumi aallartussat, Nuumminngaanniit piniarfigitittarat aamma. Nuummukartussanuinnaanngitsoq nassiussuisarput. Siorna Danmarkimi arlariinni aallartarpugut. Appat erisareekkat ullumikkut tuniniarneqartut tamarmik pisiarineqartuarmata erisarneqanngitsut takussaanerupput. Erisarneq kun pisimanerisaq. Iluatsitsisoqarsinnaavarli. Apparunnermi. Appa suli misilinnginnakkit. Appammi mamarineqaqaat. Qajisalisa, qajisa, aappasortulaariarli, suli aappasortunnginnama aamma. Appa akisulaartukasiugaluarpoq, erisariigaq Qaqortumi 65 koruuneqarpoq. Uku erisarnik ilaasali akikillilaartarpaat. 120 kroner. Akisigilaaraluarpakka, uagut erisaraangat ini ilua tamarmi eqqiinanngortarami. Illit qanoq appa mamaritigigipput? Ila mamarneq. Oqaatiginnarinaqa. Mamartukuluuvoq. Erisartartorli ullormut aamma allanik suliassaqartarami ullormut 20-t missaannik erisartarpoq. Piniarfigitittuaannartarpugut appat erisariikkanik. Ila ammareerlugit. Ammareerlugit tunisarparput. Taava aamma akisunerulaarami ammareerlugit, suliarereerlugit. Amerlangaatsiartaqaaq, ulapinnartaqaaq, pisiniarfigitikkaangatta. Ila pissaqarneq ajorpoq. Ullormut pisaavik naammakkaangatta. 1990-ikkut ingerlanerini nuannarineqarluartuni Kashtinikkunni erinarsortartoq Florent Vollant unnugu Katuami tusarnaartitsissaaq. Unnugu Katuami tusarnaartitsinnginnermini illoqarfiup qeqqanut alianaartitsiartulaalerpoq. Canadamiut nipilersoqatigiit erinarsortuisa marluusut aappaata Florent Vollantip pingajussaa nunatsinnut tikittup tusarnaartitsiartoqqinnini nuannaarutigilluinnarpaa. Oh, I'm very happy to come back in Greenland. So Kalaallit Nunaannut tikeqqinnera nuannaarutigilluinnarpara. Nunarsi nuannaraara. Kalaallillu nuannarisorujussuuakka. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Nuummi ullumi alianaartut aamma arlaqarput. Alianaarnertorujuk. Ajunngeqaaq. Nuanneq. Takullugu. Isimut takullugu ajunngilaq. Nuanneqaaq. Kashtinikkut 1997-imi Nuummi tusarnaartitsimmata nipilersoqatigiit ima eqqaamavugut. Florent Vollant aamma Claude McKenzie ullumikkut immikkut tusarnaartitsisarput, ukiumulli arlaleriarlutik tusarnaartitseqatigiittarput. Kashtinikkullu nunatsinni nuannarineqarluarnerat Florent Vollantip tulluusimaarutigaa. Oh yeah, I really appreciate that, you know. I'm proud of that, you know. I'm very proud of that. And then Tamanna qujamasuutigeqaara, assut tulluusimaarutigivara. Maanna nammineq nipilersoriaaseqarpunga, nammineq CD-liortarlunga, kisimalu tusarnaartitsisarlunga. Kisianni Canadami Kashtinikkut nipilersugaat atorlugit aamma tusarnaartitsisarpunga. Gennaro Itsindal. Florent Vollant nipilersoqatigisartakkanilu Katuami unnugu appisimaarnissaminnut aamma qilanaarput. I hope that people will be there and support the music, you know. So I'm very excited. I'm a bit nervous. Neriuppunga tusarnaariartoqarluassasoq appitagullu nuannarineqassasut, pissangallungalu annilaangalaarpunga. Kisianni nipilersortugippunga, taamaattumik tusarnaartitsinerput pikkunassaaq. Florent Vollant aqagu Sisimiunut ingerlaqqissaaq, Taseralimmilu tusarnaartitsissalluni. Uagut TV-kkut nutaarsiassiinerput tamaanga killeqarpoq, ataasinngorpat nutaarsiasseeqqissaagut. Silamik ilimasaarut tassuuna Minik Jeremiassenimit saqqummiunneqassaaq, sapaatip akunnerata naalluarisiuk unnussiorluarisilu.